Mai ơi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnăng ꞌpứng ꞌchịnh ꞌpi mai ơi, ꞌcọ ꞌnăng ngắm ꞌhọt ꞌtọt thớng ꞌlụk tảu ꞌlụk lan. ꞌSịn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnăng ꞌmí nả ꞌviạk ꞌtáng căn ꞌmá dú dăm tham khảu, ꞌmá dăm ꞌlụk dăm tảu, ꞌmá dăm ꞌlụk dăm lan. ꞌSịn ꞌnớ ꞌlụk tảu ꞌcọ tam đi ꞌmí ꞌmen, ꞌcọ ꞌnăng ꞌmí bom săn ꞌpắn chăn, ꞌlụk ꞌnôm ꞌnăng ngón. Ăn nó ra thế. Lỏ mết lỏ ꞌmá, pá mết pá sứk, hảư cáy nả, pá song. ꞌChu ải ꞌchu ꞌếm, ꞌcọ ꞌnăng ꞌmen ꞌnăng pên, ꞌmá ꞌva ꞌlụk tảu ꞌlới, ꞌcọ ꞌmí săng. Sạ tay mà, sạ ꞌnị ꞌnọi ꞌmú, sạ ꞌnị ꞌnọi. Mai, lán nả, ꞌcốn nả nả. Ƀăn páu phắng nhả cha chết. ꞌChu ꞌmá ꞌếm, dản đả vang cang đả ón ꞌnưng hắp khảu ꞌpú khón ꞌmắn pay ꞌmắn ꞌmá. Dăm ꞌlụk dăm tảu. Khay ải ꞌếm ꞌnớ, ꞌcọ báu ꞌmí sia ꞌlẹo. Khay ải ꞌmá ꞌếm ꞌnớ, ꞌcọ ꞌcứ ải ó ꞌếm ó ꞌnớ, ải ꞌnớ ꞌếm ꞌnớ. ꞌMắn pay ꞌmắn ꞌmá, ꞌcoi bớng ꞌlụk bớng tảu ꞌnớ ải ꞌếm ꞌnớ, ꞌcoi ꞌếm ꞌnớ. ꞌCoi mẳn ꞌcoi ꞌdứn ꞌnhá pên săng. ꞌHệt cốc ꞌhệt sau, ꞌlụk ꞌmăng cải ꞌsa ꞌnớ, ải ꞌếm ꞌnớ. Ê, ꞌlụk ꞌcọ chắc ꞌmăng hák ꞌcợn nả lo ꞌmăng ꞌsa. Hảư ꞌsa ꞌếm bớng ꞌlụk bớng tảu. ꞌCoi mẳn ꞌcoi ꞌdứn hảư ꞌlụk ꞌmăng cải ꞌsa ꞌnớ, ꞌpưa ꞌếm ꞌnớ. ꞌPưa ính ꞌcoi ꞌpơng ꞌsa ꞌnớ, ꞌcoi ꞌnớ ꞌmướng ꞌlụk ꞌnớ. Tảu, ꞌmí ꞌtáng ꞌmăng ꞌtáng cải ꞌnớ, ải ꞌếm ꞌnớ. Ừ. ꞌPi ꞌnọng ơi. ꞌNị ca, ꞌếm báu ꞌmá dăm ꞌlụk tảu ꞌlụk lan ꞌnị, ꞌếm ꞌnị hên tăm ꞌtáng ꞌva ꞌmá. ꞌNọng ꞌlụk tảu ꞌlụk lan ꞌnọng ꞌnung ꞌhơ, ꞌnọng ꞌmí bom ꞌna ꞌpắn ꞌna ta ꞌlống tung téng chưn khái Hà Nội. ꞌCọ ꞌnhắng su tự ơn. Hảư hẳn ꞌnớ. Pên chưn đi ꞌmá ơi, săng ꞌnị đảy cải ꞌnị pên ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMắn pay ꞌmắn ꞌmá ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnớ. Vâng. Hẳn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi. ꞌpứng ꞌnhá hảư thảu ꞌlới. À, ꞌnị pên cốc ỉa, ỉa. ꞌẾm pák cốc. Ỉa. ꞌNăng ꞌmá ꞌhọt đảy ꞌlụk. Song ꞌmứa ăn, ăn thông cảm đấy. ꞌNọng ꞌnị đaư chắng ꞌmá ꞌhọt, ꞌnị đaư chắng ꞌmá ꞌhọt ỉa. ꞌNị ăn ꞌếm. ꞌNăng ꞌnhính ꞌnưng ꞌmá ꞌhọt ꞌnớ ꞌnọng. Tôm song chén ꞌnớ. Ai, ꞌmá ꞌếm ơi. ꞌPứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌlụk ơi, ꞌpứng tảu ꞌpứng lan ơi, ꞌcọ ꞌnhắng đỏ ngư dản à, ꞌếm báu hảư báu hẳn. ꞌCọ ꞌnhắng ꞌmí ꞌnặm chia ꞌviạk ꞌngớn hảư khảu ꞌpú khón ꞌếm ꞌmá, ꞌếm ꞌcọ cảm ơn ꞌlụk tảu ꞌlụk lan, ꞌmá ꞌchương ꞌtí ꞌmá ơi, săng ꞌnị đảy cải ꞌnị pên ꞌnớ ꞌnọng ꞌlụk tảu ꞌlụk lan ơi. Ải ꞌnớ ꞌếm ꞌnớ. Báu hại, báu hại, hại ꞌnọng ꞌcọ ꞌlụk à. Báu kin ꞌnạ kin ꞌnạ ké, đa đảy pay hế ꞌcứ ꞌnọng. ꞌTáng ăn ꞌháu ꞌmá ꞌtoi ꞌmá. Ăn ꞌmá ꞌtoi ꞌnị, ꞌmắn ꞌnị, ăn ꞌnị. ꞌNa ꞌmắn ꞌchí ꞌnớ. ꞌMá ꞌcọ ꞌpăng ꞌcốn ꞌnị, ꞌcọ ꞌnga ꞌtoi ꞌnị. ꞌMắn ꞌnị báu dăm ꞌlụk dăm tảu, tảu ơi, ꞌpưa ꞌnga, tăm ꞌmá ꞌmá, tảu ꞌnhá hăng sương ꞌmá. ꞌNhắng báu sôn ꞌpá. ꞌIm báu ꞌhăn nả. ꞌMướng tỏng ꞌlụk lan ꞌcọ căn hảo hăn ꞌnhắng pay săng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ, căn hảo ꞌngai ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hảo ꞌngai ꞌnớ, ải ꞌnớ. Hảo ꞌngai ꞌnớ, ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌlụk ꞌnớ. Ải ꞌnớ, ꞌcọ hảo ꞌngai ꞌnớ. Hảo ꞌngai ꞌnớ, ꞌlụk tảu ꞌnớ. Cái này thú ý này hiến. Chứ ăn tỏ thổi mà. Thế, au ꞌếm ꞌlụk. Cái à, thổi mát mát hả? À, thổi mát. Au pop ꞌếm ꞌlụk. Ih ꞌnáng hiệt ꞌtáng ꞌnáng ꞌva hiệt hăng song thổi ꞌsướng ꞌnị ꞌnớ. Ih ꞌtáng, ꞌtáng ꞌiêm ꞌmá, chảu ꞌmá ꞌva ꞌtáng nớ lỏ ꞌcọ ꞌiêm ꞌmá ꞌcọ. ꞌTáng ꞌpo ꞌmá ꞌiêm ꞌmá ꞌmá ꞌcọ. Thú hiệt ꞌpo ꞌcọ ꞌva ꞌmá ꞌmá. Khảu ꞌnga ꞌtoi, ꞌtoi tảu ꞌnớ, ꞌchưa ꞌnớ. ꞌToi tảu ꞌnị ꞌmá dăm ꞌlum tảu. ꞌMá song ải, ꞌmá tảu, ꞌtoi êm ꞌnớ. Song đuổi đây. Ăn ꞌnị, ꞌmá khắm đuổi ꞌnị. Khắm ꞌlum tảu ꞌnớ. Au, tê ꞌlẹ, êm ꞌnọi ꞌlẹ, ꞌlụk hảư ꞌnị. Mùng 8 tháng 3 có máu Văn Chỉnh hay mấy Văn Chỉnh rồi đó. Khang để ăn hông quay, xem mai mà không khắp kiểu sống đi. Ý của. À, ê, bố khắp đi, bố khắp đi. Này, nhánh này. Bố khắp, bố khắp chứ mà là án à. Cả bảy cả ba phải lên ạ. Đang chuyển hông đi. Ăn hiến lối đã, mà lối. Đi sao nó đi. Xì. Hiến lối đã. Phải là vườn, phải là. Xì đi, à, ta nó. Chắng hông kít. ꞌNị ꞌtáng sún ꞌvạu lảu ꞌcọ sao báu. Thổi ꞌmá ꞌmá cắp báu. Au ꞌmá ꞌcọ ꞌhiệt chắng hông kít. ꞌHịn báu. Au khong khong ꞌa ta. Au ꞌmá, au thổi ꞌmá ꞌmá. ꞌChí ꞌvén ꞌkhái au căn au chẻn lảu ꞌháu ꞌlô ꞌnọ. ꞌKhái ꞌmí chẻn ꞌhế. ꞌKhái thổi ꞌa ta ꞌcọ. Thú máư. Thú ꞌmí. ꞌMí đọc ꞌmí đọc ꞌnị. Thuổi ꞌa ta. ꞌTáng thú ꞌcọ ꞌmá ꞌlế. Au thú ꞌmá. Au căn ꞌngai đé đa, ꞌpứng lốm lán đa. Nắp ꞌnọ au căn ꞌcọ ꞌngai ꞌnớ. Ê, ꞌva au ꞌphắng ꞌmá ꞌcọ, ꞌphắng ꞌmá púng. ꞌPhắng ꞌmá ꞌmá ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌphắng ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌphắng ꞌmá. ꞌPhắng ꞌmá. ꞌA ꞌnị ꞌcọ ꞌmá. ꞌA ꞌchọ ꞌphắng ꞌmá ꞌchọ ꞌmá ꞌhệt au. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌphắng ꞌmá ꞌmá ók tỉng lai. Báu ꞌcọ khắp ꞌmá ꞌhế ꞌcọ. Báu ꞌcọ pên bụk ꞌmạy ꞌphạ. Au tỉng ꞌmạy. Văn ꞌnị. Tỉng ꞌnạ. Nhắc tỉng ꞌmá ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnị ꞌiêm khắp kiẻo ꞌváng ꞌcốn căn. ꞌSịn ꞌnị. Ơi, báu báu báu. Kin khảu ꞌcọ đi. Cang khắp báu sưng đi kin khảu. Lai lai ꞌmá khắp kin đảy. Văn văn. Chắc chắn hả, hát bài lì lì lì. Căn chúp pa niêu. Khắp kiẻo lì. Au ꞌphắng ꞌmá ꞌnạ. Anh cứ nói nó, bố làm quá. Khắp, khắp, khắp lộn. Mình, nó bố em hát chứ mà nó. Khắp kiẻo vai. Có nói con ăn túm chén lảu căn con. Chẳng phải. Phiếu y nó. Ê, nó. Nó. Ê, hôm nay nào. Tỉng căn ꞌnạ. Ôi, nới từ sau hình chết của nó. ꞌNạ. Ăn ꞌnạ. ꞌHệt chứ là ao rồi giỏi cấn. Cái ao. Ôi, bung đeo báu pên bụk ꞌmạy ꞌphạ ꞌnị. ꞌPo ꞌpính ꞌmẹ ꞌtếng lai ải. Au hang đu ꞌlụk ꞌcọ ꞌhới ꞌnụ. ꞌHới ꞌnụ. ꞌSịn ꞌnụ. ꞌNớ, tát eo ꞌlụk pên tát ꞌmạy ꞌmứ ꞌlế. ꞌMá ꞌmá. ꞌPo ꞌpính ꞌmẹ ꞌtếng lai ải. Hớn ꞌnạ ꞌnọi, ải ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ ꞌnọi. Hên đu ꞌnhắng au phák cang ꞌná ꞌmá ꞌtáng ꞌlẹ cáy ꞌlới ꞌnớ. ꞌLụk ꞌcọ ꞌcúng ꞌpốn lai ꞌlới. Ê, ꞌnị phák hả dú cá mến ꞌnạ. Ôi. Khảu khó sang mang sai vin ꞌto ꞌlẹ phák ꞌmứ ꞌnăng ꞌkhái đa ꞌnớ. Ơi, ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ. Đứa thằng em đang quay này. Ôi, ꞌlụk ꞌnhắng ꞌva ꞌmá ꞌcúng ꞌpốn ꞌpốn căn ꞌlới. ꞌPo ꞌpính ꞌmẹ ꞌtếng lai ải. Đấy, ăn lẩu. Đấy. ꞌNớ, ải ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ ꞌmá dăm. Lảu ꞌmía đảy lảu báu ꞌmá đảy, ꞌlụk ꞌcọ ꞌcúng ꞌpốn ꞌnớ. Ngay, chào ơi. Kin ꞌngai ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hớn ꞌnạ ꞌnọi, ải bơn chêng đê đên ꞌpính ꞌlới, ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ ꞌtếng lai ải ꞌlụk ơi. Hớn ꞌnạ ꞌnọi, ꞌvẹo ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ thên ꞌkính tốc cáu sể ꞌlạ ꞌlới ꞌnớ. Ơi, ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ ꞌtếng lai ải ꞌlụk ơi. Ôi, ꞌpo ꞌpính ꞌmẹ ꞌmá dăm ꞌnọi. 8 tháng 3 rồi đấy. Áo hành đâu? ꞋLụk ꞌlẹo ꞌlẹ ꞌlụk hớn khó ꞌlẹng ꞌlới. ꞌLụk khó ꞌlẹng ꞌlới, ꞌlụk khó ꞌlẹng au phák ꞌnhung khum ꞌlới ꞌnạ. Báu hảư kẻ mết ná, kin khảu ꞌnhá ꞌlứm sí ná, kin ꞌpá ꞌnhá ꞌlứm sí ná, kếp cáy ꞌnhá ꞌlứm sí sôn, kếp phák ꞌnhá ꞌlứm sí sa. Đảy đa ngảy đa ơi, ꞌmắn pi ꞌháu đảy chaư điêu. Đảy đa ngảy đa ơi, ꞌmắn dân ꞌháu đảy chaư điêu. ꞌLống ꞌnọi ꞌchốm bók phung, ꞌlống ꞌchốm ꞌlống ꞌnọ, tống ꞌná ꞌháu đảy păn mếng bả dân khổ. Đảy đa ngảy đa ơi, ꞌmắn dân ꞌháu đảy chaư điêu. Báu hảư ꞌlạ kẻ mết ná. Kin khảu ꞌnhá ꞌlứm sí ná, kin ꞌpá ꞌnhá ꞌlứm sí ꞌnặm, kếp phák ꞌnhá ꞌlứm sí sôn, kếp cáy ꞌnhá ꞌlứm sí sa. Ngảy đa ngảy đa ơi, ꞌmắn dân ꞌháu đảy chaư điêu. Ngảy đa ngảy đa ơi, ꞌmắn pi ꞌháu đảy chaư điêu. Đảy ꞌcọ. Báu đảy đa tắp. Kin khảu kin ꞌngai ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌẾm ꞌnạ, ải ꞌnạ, ải ꞌnạ. Ải ꞌnạ, ꞌếm ꞌnạ. ꞌI ꞌcọ ải ꞌnạ, ꞌi ꞌcọ ꞌếm ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng ơi, au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ. Mết ꞌlẹo. Khóa mết ꞌlẹo. Túm căn pay. Đảy ꞌlẹo. Au lảu. Đảy ꞌlẹo ꞌhạy kin khảu cón. Báu, báu, hảư ꞌiếng kin khảu. Khang khăm. Chả ải ꞌnọng ꞌnớ căn kin khảu kin ꞌngai ta ꞌnớ. Khay ơi, khỏi chết thật. Tắt video ꞌtẹ ꞌnưng ꞌmí tập tiếp theo ꞌpi ꞌnọng ơi.